Kristu dvpø̄ we nvmshv̀ngrì vsvng nø shǿngtø̀ngrì taqkèní angshí gvzá shì we shǿngtø̀ngrì kaq nøngmaq shóngshì we tvrà v̄le. Tiqwv̄n shǿngtø̀ngrì nø angshí mvshí we shǿngtø̀ngrì v̄le. Tiqwv̄n nø ngorì kvdv́ngte zángò ínìgø angshí mvshí we shǿngtø̀ngrì v̄le. Tiqwv̄n nø ngo zángò dø, mèósà zángò dø tiqdvchá angshí gø gvzá vnvp we gvzá gvm we angshírì shìò shǿngtø̀ngrì gø v̄le. Wedø í we shǿngtø̀ngrì kaq nø angkàngrì nø vsvng í nø téwā shóngshìe wa mekaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Dvniq rø dø we gvray dvbù mòngkà Yesuí angshí mvshí we nv̀mgwē tø̀ng kàshvbúng svng shø̀nò lòng svng nøngmaq tá lúnshìe. Luka lèga 13 tut 1 ciq kèní 9 ciq høq íe. Wekvt rá Yesuí kàshvbúng yalòng gø shø̀nò nø vsvng tiq gǿ nø ang bìm kol wv́ng taq nv̀mgwē tiqtø̀ng kvt bǿà nø mèpvng wetø̀ng kèní angshí lám rá í nìnø lá mvlú nò. Wekvt angí bìmrø̀ng vshvngshú pè svng èyv̀ngò, ya vshø̀m nǿng høq ngàí nv̀mgwē yatø̀ng angshí láng ámò nø̀ng nø lá mvlú nò. Èrø̄ mò le, pawalv́m vbā svng vshø̀ng mvshǿng dvtø̀mò ma a lòe. Ínìgø wepèí vtá nò nø vkàngpèá dèníng gø shvni laq yòr wekvt ngàí gulhø̀m dang dongò nø ngo zv́nglv́m íe wa nø shø̀nò mòngkà kaq nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Yamukaq kaq nøngmaq dvdv́m we dvtø̀ taq ngo kvdv́ngte, mèósà kvdv́ngte zángò ínìgø angshí mvshí we shǿngtø̀ng nø kadø í we shǿngtø̀ngrìí ma wa nø vdè nøt kaq wa dvdv́mò nø, vdè nøt kaq wa cv̀ndung nø, vdè dvpvt wa dvdv́mò nø cúnshì we ang cǿngcèrì kaq nøngmaq dvdv́m lúnshì we tvrà íe. Gvrayí nø nøngmaq kaq mèósàrì í we jejúrì kv́mnøt tvràrì téwà èzíshà we zángò tvrà ínìgø vdè dvpvt wa bv̀nlì wa we cúnshì we rì nø angshí mvshí we shǿngtø̀ng nvng gø vbúnge wa mekaq gø nøngmaq dvdv́m lúnshì we tvrà íe. Vní cìyv́ng nø angshí shí we rì nø kadø í we rì ma wa nø gvray yv́ng kèní lúnshì we jejú gǿnpà rì kv́mnøt tvràrì ngorì nvng cúnshì we rì nø dvgárì vnvmchvngrì dvpvt gø cúnshì nø gvrayó nøt kaq cv̀ndøng nø gvray dvgùng kaq shvgùnlv́m dvpvt cúnshì we ang cǿngcèrì nø téwā angshí shí we rì íe. Angshí shí we tvrà taqkèní gø téwā gvm we angshírì shíò wa mekaq nøngmaq dvdv́m lúnshì we tvrà íe. Lv̀ngdø̀m yv́ng nø nøngmaq dvdv́m lúnshì we tvrà nø vsø̀m nǿng høq vkàngpèí ya vsvngí angshí kaq láò ínìgø mvyv́ngò. Ínìgø lv̀ngdø̀m nø tiq nǿng yolv́m dvpvt wedø røt røt dvtø̀ taq wepèí nø ang kaq tiq nǿng yolv́m dvzá ró wa kà íe. Dvdv́m lúnshì we tvrà nø gvray nø nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcèrì vnø chet vl we vsvngrì mvkø̄m mvcøp we vsvngrì téwà vl we ínìgø gvray nø nøngmaq mv́rdv̀mø angó shóngnøt mvré cànøt taqkèní nøt shvyv́ngshìe wa mekà íe. Gvray nø shóngnøt í rvt nø nøt shvyv́ngshì we gvray íe wa kà í. Wervt nø 1 Korintu 13 tut 4 cì yv́ng shóngnøt nø nøt shvyv́ngshìe wa nø nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Gvray nø nøngmaq mvkø̄m mvcøp we vsvngrì mv́rdv̀mø dvgvp ínìgø nøt shvyv́ngshì nø nøngmaq kaq mvrá mvré cà nø nøngmaq kaq shóngshì nø nøngmaq kaq ngorì angó jejú gǿnpà rì èzíshà we íe. Wervt nø nøngmaq nø vdè dvpvt wa dvdv́mò vsvngrì mìí nø gvray dvpvt gvrayó nøt kaq cv̀ndøng we gárì dvpvt gø dvdv́mò nø cúnshì we angshí gvzá shí we angshí taqkèní gø vnvp we angshí shí we gvrayó shǿngtø̀ngrì ang cǿngcèrì ílv́m dvpvt Yesuí shóngshìe wa mekà yamukaq taqkèní dvdv́m lúnshì we tvrà íe. Shvngbe kàòá.